Tor je LIC-o jokke nahi 20 bojor purelo, purei puroi, te mane hi hom, purei puroi tui hi hosto guri hoi, mane Aizawl je peyoi nahi, nahi gor boi de tengan sombonde ekka guri sen pujor guri. Mui mor LIC bo jokka pureji, se majot adek tarik oini mor account-ot sange tengaun sombonde mor LIC tengaun. Oh, tar mane? Hosto bitto hissu mui je homolan oro jeni pang se LIC bo bebare. Accha. Prottek jonor at least sagori gotton de ibo noi. LIC thana dorkar. Soto moto boro amount no paile, soto moto amount no le. Bobissodor jibonor gadotte. Te mori gele ono buluk suluk no pebode siyen hoda noi. Te baji thele do haje gom. Baji theleyo pele, moleyo pele. Accha, accha. De, amar posabatte hi guri de, sakom bagan nanakkan, mane hi hom ghor tor building tilding tuli dije. Oh, oi, oi. Thik senanye doronor ibe LIC boyo ekko sakom bagan tuli dije, te dokken gurinei tumi babi pariba. Te oni, aro te ekko oni, LIC gun pende be, mui je utso oni, a bani onge oi. Accha, accha. Te aro banibar settat agong mui je. Accha. Aro banibar settat agong. Je banana prottek sagori bolai hamakkai dorkar banana. Jehetu ami dega jatte jebe, jehetu mane iyom jara jara nuo nuo sagori pan, tara hono hissu ekkan durgotona one jodi hono hissu ekkan ole, poribar ekkere iye oi jai do. Hissu di jibe, di jibatte nei, di posa pare. Bongsodorore hissu di jibatte nei. LIC jodi thele do sibun tumi hoi ba. Oh, hoi ba do. Hoi. Ek dino late no pore. Adek late no tarigot pore. Na, pebar na, age, na, adek late no tarigot pore. Pebak, pebak. Bujhi. Mui je majot pebar elo, se majot sejone dangor de. Adek tarigot don de. Adek tarigot mobile an dugocchi, sange LIC hede tara dukko tenga di olo. Nanan doronor manujoloi mor mane hiyom lagot pabi oi. Tara hi mone goronde hi ekkan jinis. Amane jodi baji thakke jodi no pele malen ei tengan hi goribo? Amane sinani doronor ekkan dor. Sen, sen bul dharona. Amane mole ibo bongsodorot je tenga no lagon na. Oh, oh, lagon. Je na, oh. Tara ano je madi hini waron do, je tara tuno ha puribo, ta puribo na. Oh, oh. Lagon bongsodorot je tenga lagon, dorkar oi. Accha, accha, accha. Sokke na ibe, mane hiyom ei LIC bo ektal gurine guruttopurno. Oi jai oi, jara jahi enanye durgotonat mane hiyom pocchon, tara te bai paribakke je LIC hottoman important ai de, amatte ai de, LIC policy ekko ole at least thana hottoman important, sokke te babi pare de ai. Oh, oh. Ar tattun mui pijor gocchonge olode, di polla bile dede te bana. Oh. Di polla gurine dede te tenga. Oh, dede. Di polla jene je Durga, dukkur bisoy te mane hiyom songsarottun udi jeyegoi noi. Ya, ya. Se karone mane hiyom tar poribarune hi 19 lakh tenga na hudukko bile peyon de. Te ecche benne madanot aro ekkan nuo video loi toma idu dega olunge. Abada gurinei ecche reportero dokken gurinei hoda hongor mane hiyom ami je amar loge age Baccha Muni sare, te se loge aro Purnima Sen jidu age, tara loi ecche je amar hoda batta solibo LIC belai ai de. Tarar olode puron LIC holder elakke, mane puron LIC baneye, policy baneye, hejeyon doi diya, mane hejeyon doi diya de, se belai mane hiyom, mui tarattun di ekkan hoda pijor gurim be, mane hiyom, tara hon doronor gurinei, mane hiyom, LIC gun baneyon, hoi tekke baneyon, te hoi tenga peyon, te hode goi set, hendokke doronor hosto bitto lagot peyon, ba nahi gor boi de peyon, nahi, iye, Aizawl ba Lunglei Silchar je peyon, ei LIC bo pagene page tenga un hoda set, se belai ecche, mane hiyom, bekkani, je mansor je doubt age, sini bekkani, mane hiyom, pijor, iye, tarattun pijor dar gurinei be hi hi tara lagot peyon LIC banenei ai de. Te senotte ecche abada gurinei reportero dokken gurinei mui hoda hongor. Hoito ekka ekka nervous feel guri parong, ekkena siyen do hissu mone no guriba de ai de. Abada gurinei nanjo doronor gurinei mui video banang hor do. Te bego first-e, iye, Baccha Muni sir hombe ai. Tara olode, ami olode ekko department-ot ham guri, te se loge aro mor hudumedi olode atto oi, mui tare ajo dangge ai de. Te bego first-e tarar porisoy di dim ai de. Te hi ajo ekka ekuro tulare tor porisoy ana koi disa. Mor nangan olode Baccha Muni Chakma, mui forester, forest department-or forester-o sagori gorong. Accha, accha. Te, mane hi hom, hoi bojor olo tui duty gorotte forest-ot? Mui forest-ot sagori peyong juri 87-ot sagori peyong, sittun juri forest-ot mui. Accha, accha, accha. Akkene ekkena LIC belai pujor gurim tottun hoi ekkan hoda. Te se loge bego first-e aro se loge aro ek polla mane hi hom je, iye amar dagedi boji agede sibe, Purno, Purno Bikash ne hote? Purno. Oh, sorry, Purnima Sen, jidittun tar porisoy ekkene dibar chesta gorim tomare de. Mui, tor porisoy ekkur tulare hi hi gorot nahi? Mui olunge hinang hoide Purnima Sen Chakma. Ye Boro Bansuri Government High School-ot ham goronge four grade. Accha, accha. Accha, buji parilung. Te se loge dijonor porisoy do di dilung tomare. Te bego first-e mui tottun pijor gurim be aju noi. Tui hon salot je LIC policy loyoj, hoi sade ekna guri. Mui, 2002-t LIC policy loyonge. Ekkore tolare tor kahanigan mane hintu keu ne honna force gocche tore lobatte ba honna loi de hatara loi sine ekka pijor ase. Na, mui je Komolanagar jeyong, sekke ama boro panduri du LIC agent oyelak. Komolanagar jene je sidu berade berade song song macche. More honde LIC banao, LIC bana. Tara hoine, "Obo, banang mui ekku." Seye baneyonge mui LIC. Acha, acha. Te mane sokke hoi tekke baneyoi tui? Mui 1 lakh tekke LIC baneyonge. Bejo banei no parong, bedono sekke hom mor. Senotte mui 1 lakh tekke, mui deposit 1 lakh dena ai mor. Acha, acha, acha. Mane sigun olode monthly tui hodok huduk guri? Monthly 445 tenga dibange mui. Acha, 445 tenga dibe, na hoi bojori tar mane? 20 bojori. 20 bojori baneyocchi ayo. Oi, oi. Te 20 bojorottun dori na mane hiyom tor do jo ekko boi peyo jabo lo? O, boi peyong. Te je policy bo loyo, je LIC bo loyo, chombe, ami to LIC hoi dia bej guri ne. Te se life insurance hi nang elo? Mui se nangan do puri pejong goi, boi bosa pore mor, hintu LIC guri ne hobor pang de. Acha, acha. Aba sen to hichu noi ni. LIC jittur jeye ingile mane hiyom, mui suno te onusare. LIC olode nanan doronor health insurance, mane hiyom, motor insurance, te life insurance bani don tumi do hobor po. Te olode mui olode ekko olode life insurance bani dong ge. Jibonor je khatara age, hono hokke, hono hokke more sen thik nei. Senor mane hiyom ugure mui judi insurance bani dong ge. Mui ole se hiyom life insurance or agent ai de. Health insurance aro motor insurance sini do hono mor ham noi. Mor olode bana life insurance. Life insurance jittur jeye morileyo pai, anole bajileyo judi dori lo 20 bojore judi banele malene. 20 bojore judi pagile goi somoy anele malene tumi peba, peba ekkore 100% guarantee. De, ekkore 0% olode mane hiyom doka obode sen. Te ei jabot jiduk jone mane hiyom elakat bane elak, bekkune peyon, mane je jara nahi legally baneyon hombi ai de. Bekkune mane hiyom ekjon bane gurine peyon, haje bekkun do sigun do mui conversation, enani conversation video banem. Te aro olode baccha muni aju olode bego first time olode. Te se loge je, te aro mui tottun pijor gurim noi aju, tumi jokke nahi baneyo, dijone bile baneyo, tui ek pola more hoi decchi, office-ot jeinei je. Te halloi elade tumi? Ami Surotoranjon doi baneye di dijone. Acha. Te olode sakka Deputy Ranger. Oh, Deputy Ranger olode ayo. Oi, oi. Te sokkene te mane hiyom, te henjan te hebe nang. Te do durbaggo bojoto ada podot mori jeyegoi. Hintu mori jeinei je tengaun peyon ta poribare. Acha, acha, ta tengaun. Tumi iye, tara poribare peyon de ayo. Oi, oi. Te manuchunor je dor age, ei je, hi hom, LIC bo judi pagile, bile Silchar ho, Aizawl ho, ekkuno do Aizawl branch ecche, agedi mone gorong Aizawl branch elo na no elo, siyen do hobor no pang, jatte gurinei. Ei je branch ecche ekkuno, mane hi hom, Aizawlot, je kuno prokare judi hoda tele male nai, situ pijor ar gora puribo. Te aro tottun pijor guribar sem noi aju mui. Tor je LIC o jokke nahi 20 bojor purelo. Purei purei, te mane hi hom, purei purei tui hi hosto guri hoi, mane Aizawl je peyoi nahi, nahi gor boi de tengan sombonde ekka guri sen pijor guri hoi. Mui mor LIC bo jokka pureyi. Se majot adek tarik oini mor account-ot sanga tengaun sombonde mor LIC tengaun. Oh, tar mane? Hono hosto bitto hissu mui je homla noro jeni pang se LIC bo bebare. Accha, accha, accha. Ei sob mane hi hom manuchunor je question thai de olode mui hi hudu guri hem boi nahi ai de? Hissu gora no pore. Accha. Hissu gora no pore, gai gai ejon. Accha, accha. Sen do tomar mane je monanot je doubt elo, sen do clear oi gele goi. Te aro mui tottun ekkan den pijor guribar se maju, mane hi hom, te mane tor do agedi bile ekko aro, tui do more hoyot aro bile ekko huli dibi, te hoi tekke huli dibi, henacche hittole mane hi hom, tui guri dibar sa ekko. LIC do motun de mo gorbo botte bekkunotte bani diye mone hoi. Oh. Jehetu mui 20 bojore LIC pagine hebeyong. Te LIC do prottek jone jara sagori gotton, bekkunor banana usit mone gorongge ai mui. Bobissote hamot joi oi. Ecche hoyek tenga gorine manli haba jan, siyen do hissu noi. Amar do sigun tenga pai de ekko mudi. Ekko mudi pele goi do hono ekkan ham guri pare de ai. Aro ek dagi je bul babonde olode hi, se manjo iyot hotto bitto gurinei notune je bojor bo mane hi hom dora nai, bile, 20 bojor, 30 bojor, o sadak bulon bajile, bajile, no bajile, ei dhoronor, oi, oi, proshno thai di hom be ai de. Oi, oi. Te jabot mane hi hom dhori lo na ami 500 tenga yo ba 100 tenga, 200 tenga yo joma thoi di oi. Oi, oi. Te hoi jone ami senani dhoron guri rage pari ai, oni noi? Oi, oi. Te Sen dhore batte hissu nei. Ibe je LIC bo ibe government company, hono buluk suluk noi, amone didai no pebode iyan hono hoda noi siyen. Siyen ei jabot suneyo no jai. Oh. Te tui jogon hole male government, hole male jogon ekkana guri mui arekka details guri bangi dibar chesta gorim noi. Jehetu olode ibe olode central government-e salai di 1956-ot tulari start oyede de. Jidukko insurance company agon, Max Life Insurance ho, HDFC Life Insurance ho, SBI Life Insurance ho, sigun olode bekkun private, bana single ei LIC company bo olode, ibe olode hi de central government-e salai di. Te olode important de ole hi, ami do hobor pei ei je ekkunu mane hiyom jinghani do olode hone hokke more sen thik nei. Ami judi mori gele goi begottun bej lagede olode hi safety gan, ama poribaror safety gan bej gurinei lage, oni no aju? Te senotte jonor jonorottun mane ekko soto moto amount ole at least tona ucit. Jehetu ami degi de hi bankot ami RD banei, post office-ot ami save gurinei thoi. Jokke mone hoy sokke nigile pare, no doubt sen jokke mone hoy sokke nigile pariba tumi. Hintu sot ekkan olode, sot ekkan olode agede hi, bana tumi jedokkon song di paribe, bana sedokkon song tumi pebade. Mane sudi adole sigun mane interest-to tumi peba. Oi sen mui manong. Hintu ibe olode life insurance-ot olode 20 bojori banele 20 bojoro ebeladi tumi surrender gurileyo pariba. Te se loge aro se moddedi tumi se tengaun mane hiyom tomar loan ijebe yo tumi withdraw guri pariba. Withdraw somoy ele LIC bo yo sundor mote pager. Te tor judi emergency case, judi tor judi tenga lagile sittun oddek tumi hoi paror. Ei nanye doronor tumi bani pariba. Mane hiyom parede ai de ei LIC insurance judi, LIC judi life insurance judi banele ai de. Te se loge aro, accha, hiyom, aju tottun aro ekkan din mui pijor guribar chesta gorim noi. Bekkani do hi question guribar elo, abada gurinei nani gurinei hoda hoda amar puri pelong goi. Te mane hiyom tui jara jara video gan sadon tarare hi suggest guribar sak? Mane dorkar nahi dorkar nei? Osombo dorkar guri mone gorong mui, jehetu prottek jonor at least sagori gotton de ibo noi. LIC thana dorkar. Soto moto boro amount no palle, soto moto amount nole. Bobissodor jibonor gadotte. Te mori gele ono buluk suluk no pebode siyen hoda noi. Te baji thele do haje gom, baji theleyo pele, moleyo pele. Accha, accha. Te jara jara mane hiyom 40, 45 bojor, 35 bojor oyo, mane hiyom tarar do dhori lo na ami e jabot mane hiyom ami hi guri de, amar posabatte hi guri de, sakom bagan nanakkan mane hiyom ghor tor building tilding tuli dije, oi na? Oi, oi. Thik senanye doronor ebe LIC bo yo ekko sakom bagan tuli dije, te dokken gurinei tumi babi pariba. Jehetu dhori lo na ekkuno tumi 30-35 bojorot judi sakom bagan judi gorile malene, tumi hono mane hiyom sen hono hebar hono aja nei do, oi na? Aja nei. Thik senanye doronor gurinei ibe do senanye LIC bo. Mane hiyom tumi judi banode oi, LIC policy judi lode oi, life insurance judi banode oi, 30-35 bojor, jara nahi 40-45 bojor oyo, tara judi banele malene lamba gurinei lobade tumi. Mane at least 35 bojor, 30 hoite 35 bojori tumi lobade. Jene, dhori lo na tumi ekkan tomare hoda otte hoda umile hongotte se sakom bagan ekkan example dong tomare. Se sakom bagan homolette gacchun dangor obak, homolette bejine beje tumi hebe peba, oi ni noi? Thik senanye doronor gurinei ekko sigon sigon amount, 500 tenga tholeyo, 7-8 lakh tenga, mane hiyom 10 lakh tenga, enanye doronor gurinei pandoi. Judi mane hiyom tenga hameye boi judi mane hiyom no theleyo songsarottun judi lugi gelegoyo ba hono ekkan durgotona judi oleyo, jene poribare hono hissu ekkan kosto bisto no pan para gurinei ini banei dena usit ai de. Te e jabot olode manuchchune no bujon noi, sotte first time mone gorong jo mui e jabotte mane hiyom LIC jatte gurinei Boro Pansury elakat lungi lungi di ai de. Aju jehetu hor, te bile mane hiyom goro poribarot olode bekkunotte mane guro garo jidukko agon ba nadin pudin, sigon sigon amount oleyo te bekkunotte mane hiyom LIC policy loi dibo, enanye doronor gurinei te hotte ai de. Te jai hok, pijor dado hissu guribar nei ar, jodokkani doubt age sini bekkani clear oi gelo goi. Te aro tomare hong mui, jara jara LIC policy banebatte mane hiyom mon baneyo, lobatte baneyo, te tara mane hiyom ekdom feel free gurinei, mane monot hissu tension nei gurinei, babona nei gurinei, mane no dore gurinei tumi banei pariba. Toma tengaun hono jone hedi no paribak koi, lugi jei no paribak, iyen ekkan aja rageyo, bujileni? 40 bojor, 45 bojor jara nahi boyos oyo, tara do hoda boyosani jalloi. Tumi judi sode oi bile, "Obo mui ibe no hem, ibe bana mui mo pogunotte, mui mori gele tara jene heban para gurinei mui no hem," se aja judi bane dode oi, seno dokke uttom do haje nei ar ei pittimit, oni noi? Nei, nei do. Oi, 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 seno ba uttom nei. Jemon 50 bojoro uguredi judi ole goi malene, sokkene mane hem ekkena hoyto banade, medical certificate, ei se nanakkan jinis horoj guri pai, bane pai di ai de. Hintu 50 bojoro ebeladi ole sini nei, tumi 40 bojor judi ole malene, 35 bojor judi bani dile, 5 lakh, 500 tekke, 5,000 tekke tole do koror guna pebak tenga de. Koror guna pebak. Ekkore mui guarantee dine hoi parim, koror guna tenga pebak, 5,000 tekke judi te parile. Jokke nahi 40 bojor tula guri tole male 35 bojor song, 75 bojor song. Judi pagile do, mane 75 bojor song do pagile, pelak o pelak sen de aju de. Te hintu mori gelegoi, sigun tara ekku mude bekkun tara poribare pebakke. Te 20-30 lakh, 50 lakh, 1 crore tenga loyo judi bala oi no palle, ar hi poribar age ar, oni noi? Iben mane ekkan tumi doromoro gurinei, hi hom, bane dije paro de ai tumi. Ekko sakkon bagan dorun no, bagan bane dijor doro bade ai tumi, bujile ni? Te aro manuchunore hi hobar sebe nahi aju? Mor hobar olode, mui jekke LIC baneyong 20 bojori. Mui jeda bade he pem gurinei hono aja no elo. Te bhagyo gom mor Bhogobano kripai. Mui je 20 bojori LIC jeda bade pelung. Sibun peinei mui aro utso oinei aro ekko baneyonge olode sibe olode Max Life Insurance. Sibe dibange maje 3,000. Maje 3,000. Bojora, mui bojora dong, premium mui bojora dong. Bojora, 1 bojore dibange olode mor 36,800 tenga. Oh, accha, accha. Sini hoi bojor olo bane oiche? 3 bojor olo baneyong. 3 bojor olo, sokkene to. Aje mui do noi lung sokkene. Bane tang oiche. Sakka bane tang oiche. Accha, hoi bojor, hoi bojor bane oiche? 10 bojori baneyong. 10 bojori baneyong, 3 bojor aro 7 bojor pagi. 7 bojor pagibo. Te se loge aro tui hoi tekke bane oiche? Je bojora jodi 36,800 tenga ole, accha, accha, sigun 10 bojor flight golle, mui to flight gori no sang, no? Accha, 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 thik age, thik age. Mui be yo doromoro guri guarantee age, de age de. Mui jodi ekko mori jang. Mui be do LIC bo 3 bojor ologoi. Mor lagibo de olode mo posa uno to lagibo de police revision, je death certificate. Seni jodi joma don, te tengaun mor pagine 10 bojor purine jidukko pemboi, sidukko tara je pebak. Accha, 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 thik age, thik age. Tar mane tui aro je ekko mane hi hom, sigun pene pei utsaho, Aro utsaho ekko oinei, LIC gun pene pei, mui je utso oinei a baneyonge oi. Accha, accha. Te aro banebar chestat agong mui je. Accha. Aro banebar chestat agong. Je banana prottek sagori bolai hamakkai dorkar banana. Jehetu ami dega jatte jebe, jehetu mane iyom jara jara nuo nuo sagori pan, tara hono hissu ekkan durgotona one jodi hono hissu ekkan ole, poribar ekkere Hissu di jibatte nei, po sabare, bongsodorore hissu di jibatte nei. LIC jodi thele do sibun tumi hoi paro. Oh, hoi paro do. Hoi, hoi. Jemon ami degi je amar adamot jo senanye doronor ghotona ghodi jeyegoi, hintu bekkun do senanye doronor mane hi hom tara hi hoito bittolat, to sini hom bekkani pijor dar gorim. Aro next video gan hodai. Oi, oi. Te aro hi hobar age nahi hoisa aje? Hobar age sen, hono hoito bitto nei, LIC banele hono bul noi. Jemon government-o je hono, mane yo denagan bul noi, tara denayo hono bul nei. ek dino late no pore. 28 tarigot pebak, 28 tarigot pebak, pebak. Bujho? Mui je majot pebar elo, se majot sejone dangor de. 28 tarigot don de. 28 tarigot mobile-an dugocchi, sange LIC hede tara idukko tenga di olo. Accha, sale na huju olo, ajo no, ecche je tollo hoda batta enanyo doronor LIC belai. Te jara jara mane hi hom ekkena monor, hi hom doubt thage, sini o bekkunor clear oi jai gelo, bal feel free gurinei bani pariba, bal nisinte gurinei tor hoda batta ne suninei tui mono sa tarare ektal gurinei di dile. Video bo sejot aro ekkan last question gurim ajottun. Tui LIC policy bo banade siyet, LIC banade siyet, aju tui ene aja gocchon ni je, tui hei pebede sen? Mui sen LIC bo banade mui o do aja no gorong, jeda bade pem gurinei ai. Te mui do baneyonge, mui jodi moriyo jangoi, mor bongsodorot e tengagun hamot lagibe gurinei. Accha, accha. Te 20 bojor bajana ano sach hoda noi ekjone. Ate ba Bhogobano kripai mui bachchong. Mui jeda bade peyong lagot. Tor babana je, tor babana je olode hi, mui mori geleyo, mui mori geleyo, mo bongsodore tenga poje un he pebak koi tara. Aro je suno jai, mui do je LIC policy agong, nanan doronor manjoloi mor mane hi hom, lagot pabi oi. Tara hi mone goronde hi ekkan jinis. Amone jodi baji thakke jodi no pele male ne, ei tengan hi goribo? Amone sinani doronor ekkan dor. Sen bul dharona. Amone mole yo bongsodorot je tenga no lagon na. Oh, oh, lagon. Je tara ano je madi hini waron do, je tara tuno ha puribo, ta puribo na. Oh, oh. Lagon, bongsodorot je tenga lago, dorkar oi. Accha, accha, accha. Sokke na ibe, mane hi hom ei LIC bo ektal gurinei guruttopurno. Oi jai oi, jara jahi enanyo durgotonat mane hi hom pocchon, tara te bhabi paribakke je LIC hottoman important ai de, amatte ai de, LIC policy ekko ole at least thana hottoman important, sokke te bhabi pare de ai. Aro ekkan hong de, jemon Prem Aron, honi? Prem Aron, Satish Chandra bo Prem Aron, te LIC baniye de bari dino bai hoi premium hoda je tin ser premium di peye para ba. Honna, Prem Aron baja line. Accha, accha, Prem Aron. Te kuno, te mori jeyegoi, tara bongsodore se tenga un pene building tullon tara. Accha, accha. Sulo adoro lak peyon bile. Mane hoda utte jagan mui ekkena hoi sang noi, se hoda noi. Mui personally tar mukkottun pijor gocchonge, mane hakkittun, hudumedi moro hakka oi, tattun pijor gocchonge. Next video bot do mui tarloi banebar hoda batta ejette robibar hamakkai, mane hi hom tarloi nanye doronor, toloi nanye doronor hoda batta soler. Ejette roibare tar loi mane sinani doronor hoda batta sale mane goda details ani bangi dibatte ai de. Jehetu hodat utte jogon ekkena gurinei tomare hoi dong ai. Mui sot ekkan hobor no pang go. Accha, accha. Ta mui tattun pijor gocchonge ai de. Te mane 19 lakh tenga pene pei tara hottoman dugottun mukto oyon. Ha, dugottun mukto oyon. Ani noi. He. Te ikkunu ami je mone gori de hi edok bojor song babi bek amar monani de jede olode bojor bo bej gurinei dore do. Hintu amar hono guarantee nei do, ami hokke muri, hoito heleyo muri pari, hoito mui jade jadeyo muri parong. He? Bojor bo lamba ole premium bo hom oi. Bojor bo jodi badi golle premium bo bej oi. Bej jade amar ekka hosto oi do. Accha, accha, accha. Je sen do to hoda do uju oi de aju. Oi, oi. Tumi premium mo raibade mane bojor bo raibade olode lamba guri. Kom se kom tumi 30 hoite 35 bojor rago. Sokkene tumi je tenga unso, dhori lo bile 10 lakh tenga. Oh, bud na. 10 lakh tenga pebar pore nei hoi, tomar sokkene indu undi 400-500 tenga puribak koi diye. Puribak koi diye. Oi, oi, oi. Tumi tenga un judi hom dibar sode oi, somoy bo lamba rageba, ar tenga judi bej dile male do, obossoi mane hi somoy bo judi lamba ragele do hoda hobaro nei aro sot. Hoi. Bun no. Het hotul lago ugure peba goi 500 tenga dida jai tumi de. Te jai hok, itturone mor hoda battani, amar hoda battani iyottun guribong salene. Aro next time jittur pare jadi madi gurinei aro ekjon doi toma idu dega obale chesta gorim. Patturu turu. Patturu turu. Oi gelo.